Fellow Sierra Leoneans, dis na Dr. Sylvia Olayinka Blyden. And today, Tuesday, 1st November 2022, dis na the 93rd audio in my ongoing series of address to the people of Sierra Leone. Wi go kɔl am audio number 093. Today, wi de luk at two issues. First of all, wi gɛt fɔ kɔrɛkt very, very serious misinformation we Umaru Fofana broadcast over di BBC. Secondly, wi also gɛt fɔ du a short analysis of di botobata we the biggest fool in Sierra Leone, Chairman Konneh of the ECSL, bin go tɔk na BBC. A go du a brief analysis, bikɔs in yon, a gɛt fɔ du a whole audio, na comedy na in a gɛt fɔ mek fɔ am, da in BBC interview. A gɛt fɔ du comedy. But today, on a serious note, a gɛt fɔ analyse both Umaru Fofana and the ECSL, di misinformation over the BBC. But the most important thing today, a de gi a historical perspective of electoral systems in Sierra Leone, with special emphasis on this PR system, with the sub-unit of the PR system known as the district block system. But before a go further today, a wan fɔ ripit bak to una ɔl se every single APC member of parliament we bin prɛzɛnt na da palimɛnt de, na dɛn pas di district block system fɔ gi a sitting president di rayt fɔ dayrɛkt fɔ a district block PR system. Any APC member of parliament or any member of parliament we bin prɛzɛnt, we kɔmɔt ɛn dinay, a de ripit, he's a dishonourable wretch. So far, nɔbɔdi nɔ sho mi ɛni evidence yet usay any member of parliament de dinay. And today, before a go further, a wan fɔ drɔ una attention again to di dɔkyumɛnt we dɛn pas, we dɛn se sɔm man wan dinay naw. The Public Elections Act, the very first section of the Public Elections Act, we Chericoco, Speaker Abass Bundu, Saa Emerson Lamina, Sahr Mathew Nyuma, Honourable Foday Mario, who was then the acting leader of the NGC, we dɛn pas. A want una fɔ go to section 1, page 3, the very first section. Luk am de de. Dɛn de define district block system. Dɛn nɔ only de define am as a voting system for electing representatives, bɔt dɛn go further, dɛn state da 12th schedule we a dɔn tɛl una bɔt, we a screenshot, usay di Clerk of Parliament in nem ɛn in signature de. Dɛn quote am na di very first section 1. Section 1 of the Public Elections Act, page 3. Una go luk am, mi pipul dɛm. So any APC member of parliament we de kam tɛl una se dɛn nɔ pas lɔ fɔ enable a sitting president fɔ dayrɛkt fɔ PR system under the district block system, na a wretched liar. A wretched liar, a dishonourable person. Because they passed it and they enabled it. But as a tɛl una, it can only be done under certain conditions. And the reason and the conditions, nɔbɔdi nɔ tɔk am yet. Bikɔs wetin Konneh bin tɔk na BBC na botobata, ful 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 tɔk na in i tɔk. Bɔt a also gɛt fɔ du wan quick clarification. Honourable Dr. Alhaji Kandeh Yumkella, i nɔ bin prɛzɛnt atɔl, atɔl, atɔl. So a want fɔ yuz dis opportunity fɔ apologize to am we a kɔl in nem. Bikɔs leta naw, dɛn dɔn tɛl mi se na di de afta dɛn pas di act, na im Honorable Yumkella go palimɛnt fɔ di fɔs tɛm frɔm we i lɔs in wɛf. So throughout da debate ɛn discussions na palimɛnt, ivin usay dɛn go mek da section 27 mistek, Honorable Kandeh Yumkella was not present in parliament. I bin jɔs dɔn lɔs in wɛf, i bin de bɛr in wɛf, and he was not present. So a wan yuz di opportunity fɔ apologize to am bikɔs in na di only member of parliament we gɛt di rayt fɔ rayz in an ɔp ɛn se, "I was not a part and parcel of all these mistakes in the Public Elections Act, like the mistake in section 27." He can also raise up his hand fɔ se, "I was not a part and parcel of those who passed the district block system." So, Honorable Yumkella, please accept my apologies. You were not part of those who enacted the Public Elections Act of 2022. The act was enacted on the 27th of July, 2022, with all the mistakes in there. Ɛn Honorable Kandeh Yumkella, di fɔs tɛm i go na palimɛnt frɔm we in wɛf day was the day after, which was July 28th, 2022. So Honorable Kandeh Yumkella, i nɔ miks atɔl, atɔl, atɔl pan ɔl di mistek dɛm. And who knows, maybe if i bin prɛzɛnt na palimɛnt, i bin fɔ dɔn pik ɔp dɛn mistek dɛn ya, ɛn i bin fɔ dɔn highlight dɛm. Who knows? So a gɛt fɔ rimuv in completely. He was not present in parliament. Honorable Kandeh Yumkella, accept my apologies and I retract my earlier mention of you. Naw, lɛ wi kam to di men issue fɔ tide. Tide, a wan jɔs du a brief rundown on electoral systems. A go stat wit di very first general elections we Sierra Leone ɛva gɛt, di very first elections wi gɛt. This was like 100 years ago in 1924, October 28th, 1924. Dɛn conduct elections ɛn dɛn yuz constituency method, ivin do na bin only na di Western Area dɛn conduct am. Ɛn da tɛm de, fɔ mek yu become a voter, yu fɔ own prɔpati of a certain high value, dɛn yu fɔ go skul, yu fɔ bi educated. So in 1924, dɛn rɛjista 1,866 of such pipul dɛm fɔ vot na Western Area. Da tɛm de, di wan ol Western Area population na bin 25,000 pipul dɛm. So dɛn bin gɛt tri constituencies. So in 1924, we na di fɔs tɛm wi conduct elections fɔ Sierra Leone, na tri constituencies bin de na di Western Area. Di provincial areas we na ɔplayn, dɛn nɔ ɛva conduct elections de in 1924. Dis kɔntinyu wit Western Area nɔmɔ de conduct elections until 1951. Na im dɛn increase di constituencies dɛm naw to sɛvin constituencies na di Western Area. Ɛn dis tɛm, dɛn rɛjista 5,000 pipul. Dis kɔntinyu until 1957, we for the very first time naw, dɛn conduct elections na di provincial areas, usay wi kin kɔl ɔplayn. So di wan ol kɔntri, dɛn divayd am into 39 constituencies. Ɛn dɛn conduct elections in 1957 across the entire Sierra Leone by constituencies. 39 constituencies. Di nɛks ilɛkshɔn na 1962. Insɛf bak na bay constituencies. Ɛn dɛn bin gɛt 62 seats across di wan ol Sierra Leone, 62 constituencies. Di nɛks ilɛkshɔn na 1967. Ɛn bay 1967 naw, dɛn bin gɛt 66 seats across di wan ol Sierra Leone. Di nɛks ilɛkshɔns na 1973. Akrɔs di wol Sierra Leone egen, dɛn bin gɛt 85 sits, 85 kɔnstityuɛnsis. 1977 na di nɛks ilɛkshɔns, dɛn gɛt 85 sits, 85 kɔnstityuɛnsis akrɔs Sierra Leone. 1982, egen, dɛn kɔndɔkt ilɛkshɔns bay kɔnstityuɛnsis akrɔs di wan ol Sierra Leone. Egen, 85 kɔnstityuɛnsis. So, mi pipul, naw una go notis frɔm 73 to 77 to 82, 85, 85, 85 kɔnstityuɛnsis, i nɔ chenj. Di nɛks ilɛkshɔns now was 1986. And by 1986 naw, wi bin de ɔnda dis wan pati stet, we di prɛsidɛnt bin gɛt pawas fɔ nɔminet pipul dɛn fɔ go de insay di palimɛnt. So apat frɔm di wan we dɛn de ilɛkt bay kɔnstityuɛnsis, di prɛsidɛnt sɛf de chuz pipul dɛn. I go se frɔm tred yuniɔn, i go chuz frɔm ya, i go chuz frɔm yanda, i go chuz frɔm jɔnalist dɛn. I se lɛ dɛn go sidɔm na palimɛnt. So bikɔs ɔf dat, wi bin naw gɛt ova 100 mɛmbas ɔf palimɛnt. Bɔt ivin at dat, di ilɛkshɔns na bin bay kɔnstityuɛnsis. So mi pipul dɛm, wetin dis de sho wi? I de sho wi se frɔm 100 years ago up to 1986, all elections was by constituencies. Wi nɔ bin ɛva gɛt ɛnitin ɔda dan kɔnstityuɛnsi ilɛkshɔns. So, 1991, wi di pipul, wi kam ɛn wi tɛl di prɛsidɛnt se, da tɛm de, the president was His Excellency Joseph Saidu Momoh. Wi tɛl am se wi want nyu kɔnstityushɔn, ɛn dis nyu kɔnstityushɔn, wi nɔ want wan pati stet egen, wi naw want mɔlti-pati, ɛn wɛn i kam bay ilɛkshɔns, wi want fɔ kɔntinyu wit kɔnstityuɛnsis. So in 1991, wi chenj wi kɔnstityushɔn, wi mek am a multi-party democratic constitution, bɔt wi put am insay de klia, klia wan, se di onli kayn ɔf ilɛkshɔns we wi want fɔ palimɛnt na kɔnstityuɛnsi ilɛkshɔns. Ɛn wi mek am so klia na sɛkshɔn 38 dat na onli kɔnstityuɛnsi ilɛkshɔns na in wi want, nothing else but constituency elections. Ɛn na so apin na di 1991 kɔnstityushɔn, which was enacted, ɛn na da kɔnstityushɔn de wi de yuz te tide, se wi praymari we wi want fɔ sɛn wi pipul dɛm go na palimɛnt, na bay kɔnstityuɛnsi ilɛkshɔns. Bikɔs wi nid fɔ ebul no wi mɛmbas ɔf palimɛnt, we na dɛn de go tɔk fɔ wi. Wi nid fɔ gɛt aksɛs to dɛm. So that's the sensible option, constituency elections. But shortly after the 1991 constitution, di militri, di sojaman dɛn mek ku, dɛn tek ova gɔvmɛnt. Wɛn dɛn tek ova gɔvmɛnt, dɛn naw disayd se dɛn de kam ritɔn di kɔntri to dɛmokratik rul bak egen, bikɔs afta 1 ia, dɛn go to 2 ias, wi bin dɔn gens wit dɛm, di sojaman dɛm. Wi bin dɔn gens wit dɛm. Una no se mi, a dɔn de pan pɔlitiks ova 30 ias. So I fully embedded in politics. I know every step of the way for the last 30 and more years. A kin tɛl una wetin bin de apin. So bay 1994, wi bin dɔn gens wit dɛm. Di NPRC, di sojaman dɛm. Wi se dɛn fɔ go. Wi dɔn gens. Ɔl wetin dɛn bin tɛl wi se dɛn de kam du, dɛn de kam ɛnd di wa, dɛn de kam dis, dɛn nɔ ebul du nɔn. So di sitizin dɛn bigin ajitet, se di sojaman dɛn fɔ an ova to di sivilians. So di then head ɔf di sojaman dɛn na bin Captain Valentine Strasser. So Captain Valentine Strasser insɛf, we dɔn yɛri ɔl di ajiteshɔns, na in insɛf, i mek anawnsmɛnt fɔs in Novɛmba 1993. Na i anawns se in de set up an electoral commission and a democratic commission fɔ kam luk into aw fɔ ritɔn Sierra Leone to dimɔkrasi ɛn aw fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔns. So in 1994, Captain Valentine Strasser set up a National Electoral Commission, an interim National Electoral Commission. Naw, dɛn wan dɛn de, di fɔs task we dɛn gi dɛm, dɛn bin sɔpoz fɔ go chɛk di ilɛktɔral sistɛms ɛn advays Captain Valentine Strasser, di NPRC sojaman dɛm, as to wetin na di bɛst we fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔns. So there was a great man who was called James Jonah. I bin de wok wit in kɔlig kɔmishɔna dɛm. Wan ɔf dɛm de arawnd, I. M. Sesay, i de sɔmwɛ in Kenema. That man should be an asset we wi fɔ ebul yutilayz na dis kɔntri. So James Jonah, Fadlu-Deen, Prɔfɛsɔ Kande, Alimamy Sillah, I. M. Sesay, dɛm go hang hɛds. Na in dɛm kam ɔp se, wɛl, di insikyuriti we dɔn de na di kɔntri fɔ di pas so mɛni yias, fɛt, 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 wa, wa, sivul wa, ribɛl, ɛn di we aw di kɔntri de rayt naw, dɛm wan fɔ rɛkɔmɛnd a sistɛm we dɛm kɔl PR sistɛm, we go mek di wan ol kɔntri go jɔs bi wan kɔnstityuɛnsi, wan. So ɛvribɔdi, ilɛk usay yu de, yu jɔs de go vot fɔ a pɔlitikal pati we yu want fɔ de na palimɛnt. So na pɔlitikal pati yu de go vot fɔ, we yu want fɔ de na palimɛnt. So if yu want APC fɔ de na palimɛnt, yu de vot fɔ APC, ilɛk usay yu de na di kɔntri. So ilɛk yu de Kenema, ilɛk yu de Bombali, ilɛk yu de Freetown, i nɔ mata. Yu nɔ de gɛt a patikyula mɛmba ɔf palimɛnt fɔ da patikyula eria de. Na di wan ol kɔntri na in yu jɔs de go vot. So James Jonah ɛn in kɔmishɔna dɛm, dɛm disayd se lɛ dɛm tɔk to Valentine Strasser, the then head of state. Lɛ Valentine Strasser kɔl ɔp wan mitin na Bintumani Hotel. Ɛn Valentine Strasser, the then head of state, Captain Valentine Strasser, i agri to dat. Ɛn Captain Valentine Strasser kɔl ɔp dis mitin we dɛn kɔl Bintumani Conference 1. Una kin yɛri dis nem, Bintumani Conference. Wɛl, na in a de tɛl una so. Wetin briŋ abawt dis Bintumani Conference na aw fɔ disayd tu tins. Wan, wɛn fɔ kɔndɔkt di ilɛkshɔns. Tu, uskayn sistɛm wi fɔ yuz fɔ kɔndɔkt di ilɛkshɔns? Bikɔs wi di pipul dɛn, wi bin dɔn gens wit di sojaman dɛn. Wi want soja fɔ go. Wi naw bin want a palimɛnt ɔf siviliyans. We wanted a civilian president. And we wanted a cabinet of civilians. So Captain Valentine Strasser, to his credit, i lisin to wi di pipul dɛm. I lisin to Dr. James Jonah, ɛn i kɔl ɔp dis femɔs mitin we dɛm kin kɔl Bintumani Conference, Bintumani Mitin Pat 1. Dis mitin, dɛm ol am frɔm August 15 to August 17, 1995, na Bintumani Hotel. Ɛn dis mitin bin gɛt all sorts of people from Sierra Leone. Grassroots, makit uman, paramount chief, university lecturers, women's groups, academics, students, political parties, bikɔs da tɛm dɛn dɔn bigin rɛjista pɔlitikal patis dɛn bak egen. So they had people from all over Sierra Leone, including people from overseas, we na Sierra Leoneans. Ɔlman kam na Bintumani. It has been described as one of the greatest representative discussion ever held in Sierra Leone. Captain Valentine Strasser na in opin di sɛshɔn. The chairperson for the session was Honorable Dr. Shirley Gbujama. That was a wonderful discussion, Bintumani Conference of August 1995. When Captain Valentine Strasser opened, he gave a speech. Ɛn i se i wan gi di pawa bak to di pipul. I wan siviliyans dɛn fɔ kam bak ɛn tek ova. Bɔt i trowe di kwɛstyɔn to siviliyans dɛn. Tu kwɛstyɔns. Wan, uskayn ilɛktoral sistɛm wi go yuz? Wi fɔ yuz di kɔnstityuɛnsi wan wit ɔl di insikyuriti we de arawnd? Ɔ wi fɔ yuz dis ɔda sistɛm we James Jonah dɔn briŋ kam, we i kɔl PR sistɛm? Dɛn tu, Captain Valentine Strasser aks wi di pipul dɛm se, us det wi nɔ fɔ go biyɔnd dat det de, wi di sojaman dɛm, wi fɔ dɔn an ova to una. So di mitin stat. The delegates were there. A go tɔk mɔ bɔt Bintumani Kɔnfrɛns in di fyuchɔ. A go tɛl una aw da kɔnfrɛns de bin go. Bɔt wetin kam awt ɔf di kɔnfrɛns, at the end of the conference, di dɛliget, ɛn tu ɔf di dɛliget dɛn, a go nem dɛn tide bikɔs dɛn de na wi palimɛnt tide. Tu ɔf di dɛliget, a go nem dɛm. Plɔs wan mɔ pɔsin who was an observer. He was not a delegate, he was an observer. A go nem insɛf. Di ɔbzava na di current Speaker of Parliament, Honourable Dr. Abass Chernor Bundu. He was then representing a political party known as the PPP. And he went there as a PPP representative to Bintumani Conference 1. Dr. Abass Bundu, he knows all of what I am going to say today. Dr. Abass Bundu no se na di tru a de kam tɔk. The other person who was there, not even as an observer, but as a voting delegate, we go vot, na the current Speaker of the ECOWAS Parliament, who is also the Honourable Member of Parliament for one of the constituencies in Pujehun. No less a person than Honourable Sidie Mohamed Tunis. The ECOWAS Speaker, he was a voting delegate na Bintumani Conference in August 1995. I aware ɔf ɔl wetin a de kam tɔk so. Di tɔd pɔsin we a go nem na di current deputy leader of the All People's Congress, Honourable Ibrahim Ben Kargbo, commonly known as I.B. Kargbo. I.B. Kargbo, bay da tɛm de, i bin dɔn kɔmɔt APC. I nɔ bin de APC egen. I bin dɔn lɛf APC, i dɔn rizayn kɔmɔt na APC. I bin dɔn go fɔm a nyu pati we na in na bin di lida ɔf da nyu pati de. Di pati bin nem PNC, ɛn dɛn simbul na bin wayt ɔs. Una si, mi pipul dɛm, mi, Salon, di las 30 years politiks, a gɛt am na mi palm. A kin tɛl each and every person di pɔlitikal istri ɔf da pɔsin de. Honourable Dr. Abass Bundu was PPP. Honourable Ibrahim Ben Kargbo was PNC, White Horse. Honourable Sidie Mohamed Tunis was NUP, bikɔs i bin de fɔ dɛn sojaman dɛn pati. So he was representing the military junta. Dɛn bin fɔm a pɔlitikal pati we Honourable Sidie Mohamed Tunis was representing them at the Bintumani Conference. So a nem dɛn tri pipul ya bikɔs dɛn ɔl tri de na wi palimɛnt ɛn dɛn no se wetin a de kam tɔk so kɔrɛkt. And most interestingly, Honourable I.B. Kargbo, at the end, on the 17th of August, na in tinap frɔnt ɛvribɔdi ɛn muv di moshɔn for the PR system. And it was unanimously carried dat wi fɔ yuz di PR system only for the 1996 elections. I repeat, the discussions, the deliberations at Bintumani Conference of August 1995 that was opened by Captain Valentine Strasser was for the PR system to be used only for the 1996 elections. After which, wɛn wi gɛt wi palimɛnt, wi parliamentarians dɛm naw go disayd, bikɔs wi go dɔn reinstate wi 1991 kɔnstityushɔn, we kɔl fɔ only constituency elections. This was in August 1995, under Captain Valentine Strasser. So Honourable I.B. Kargbo, who was then the national leader of the PNC party, moved the motion for the date to be no further than March 1996, and for the PR system, one constituency for the whole country, to be used. So, mi pipul dɛm, the PR system was chosen by the people of Sierra Leone under Valentine Strasser on the recommendation of James Jonah, Dr. Fadlu-Deen, Professor Kandeh, Mr. I.M. Sesay, and the late Almami Cyllah. This was a choice of the people in 1995 fɔ mek wi pul di sojaman dɛn, bikɔs wi nɔ bin want ɛni ɛkskyuz fɔ se constituency nɔ ebul fɔm. We wanted the soldiers out. And we made it clear at the Bintumani Conference that na only for the 1996 elections. So wetin apin? Captain Valentine Strasser, i lisin to wi. Dɛn prizɛnt, Dr. Shirley Gbujama was the chairperson of the conference. Dɛn prizɛnt the outcome of the conference to Captain Valentine Strasser. Ɛn Captain Valentine Strasser luk am, ɛn i go ahead wit in NPRC sojaman dɛn. Dɛn enact a decree. They enacted a decree in 1995. A decree that was signed by Captain Valentine Strasser. So Captain Valentine Strasser pas a decree we i sayn. Na in, di Valentine Strasser, sayn am. It was called the Electoral Provisions Decree number 16 of 1995. Captain Valentine Strasser signed the Electoral Provisions Decree of 1995. And this decree, na in tɔk se the elections should be held, the 1996 elections only, only, only the 1996 elections should be held by proportional representation. So Valentine Strasser sayn am into law in 1995, after the Bintumani Conference of August 1995, bikɔs na dat di pipul dɛn bin se dɛn want na Bintumani Conference, August 1995. So Captain Valentine Strasser sayn am into law. And indeed, na so wi kɔndɔkt di ilɛkshɔns in 1996. Because even after the current president, His Excellency Julius Maada Bio, bin ovatro Captain Valentine Strasser in January of 1996, i kɔntinyu along wetin di pipul dɛn bin se na Bintumani 1. And there was something critical pan wetin di pipul dɛn bin se na Bintumani 1. Dɛn bin se wetin wi dɔn tay so, wetin Honourable I.B. Kargbo dɔn muv, dat moshɔn we i dɔn muv fɔ wi fɔ aksɛpt PR system ɛn se di ilɛkshɔn i nɔ fɔ go beyond March 1996. Dɛn se if wi ɛva want fɔ chenj am, if ɛnibɔdi want fɔ chenj am, una fɔ kɔl wi bak to Bintumani Hotel. Di sem Bintumani Hotel usay wi kam so, we wi dɔn kam se PR system fɔ only 1996 elections. If una want chenj ɛnitin, including the date for the elections, una fɔ kɔl wi bak. So when the current president ovatro Captain Valentine Strasser, i kɔl Sierra Leoneans dɛn bak go na Bintumani. Na in na di wan we dɛn kin kɔl Bintumani 2. I kɔl Sierra Leoneans dɛn bikɔs i se, una bin dɔn go tay bagin we wi ɔl dɔn agri las ia, August 1995. I se, wɛl, dis 1996 naw, mi dɔn kam ovatro Valentine Strasser. Una tɛl mi, wi fɔ kɔntinyu wit wetin wi bin se las ia, August, Bintumani 1, ɔ wi fɔ chenj ɛnitin pan am? So Julius Maada Bio kɔl ɔlman bak, ivin ɔp to di sem uman we na in bin bi di chiapɔsin fɔ Bintumani, na in i kɔl bak egen, Dr. Shirley Gbujama. So Honourable Dr. Shirley Gbujama na in chia di sɛkɔn Bintumani 2, we Julius Maada Bio kɔl. When Honourable Shirley Gbujama put the question to the people of Sierra Leone, dɛn tɛl the then head of state, Julius Maada Bio, se, "Sɔri, wi nɔ de chenj natin." Aw wi bin dɔn se las ia, na so wi de go bak. So dis na wan ɔf di tin dɛn we dɛn kin yuz fɔ prez di kɔrɛnt prɛsidɛnt, se i de lisin to we pipul dɛn kin tɔk. Bikɔs as i se pan wan ɔf in intanashɔnal spich, i se i bin gɛt di pawa fɔ ovarayd as a sojaman fɔ se, "A nɔ de lisin to una, di pipul dɛm." Bɔt wan tin we dɛn kin prez am fɔ, dɛn se i lisin, bikɔs di pipul, chaired by Shalibu Jama, dɛn se, "Wi nɔ de chenj natin. Ɔl wetin Valentine Strasser bin dɔn se, we i dɔn sayn as Decree nɔmba 16 for proportional representation and also for the date of the elections." Dɛn se, "Sɔri, Mr. New Head of State, wi nɔ de chenj natin." And to his credit, di prɛsidɛnt go ahɛd, di kɔrɛnt prɛsidɛnt, da tɛm de was then the military junta head of state, i go ahɛd ɛn i kɔndɔkt di ilɛkshɔns ɔnda PR sistɛm. So na di fɔs tɛm dat de wi yuz PR sistɛm insay Sierra Leone. Now, when the parliament was elected under the PR system, dɛn wi ɔlso dɔn ilɛkt a nyu prɛsidɛnt, we na bin His Excellency Ahmad Tejan Kabbah, Alhaji Ahmad Tejan Kabbah. Di palimɛnt dɛn stat fɔ sit, dat is, sojaman dɛn dɔn go. Di palimɛnt dɛn stat fɔ sit in April of 1996. Ɛn wan ɔf di fɔs tin dɛn we dɛn du in the first week of July, dɛn pas se da PR sistɛm we Captain Valentine Strasser bin dikri, dɛn se di PR sistɛm go kɔntinyu, bɔt dɛn go kɔl am di Electoral Provisions Act. So dɛn ɛnakt naw da PR sistɛm naw, se na in naw na lɔ insay Sierra Leone on a temporary basis. So in July 1996, dɛn pas lɔ se PR sistɛm oke on a temporary basis. Bɔt di PR sistɛm cannot wok bikɔs i go agens di kɔnstityushɔn ɔf Sierra Leone, we wi di pipul dɛn in 1991, wi bin dɔn tɔk am se na constituency elections nɔmɔ wi want. So di kɔntri stil nɔ bin stebul, di kɔntri stil bin gɛt kɔnfyushɔn, and in fact, the confusion and the war became worse. So wɛn di wa dɔn naw in January 2002, dɛn nɔ ebul fɔ yuz da PR sistɛm bikɔs i kɔntradikt di Sierra Leone kɔnstityushɔn, we de onli kɔl fɔ constituency elections. Bɔt di kɔntri nɔ ebul divayd into constituencies, nɔto jɔs because there was no census, bikɔs di lɔ se ilɛk sɛnsɔs nɔ de, ɛni figa we de, we yu ebul yuz am, yu kin yuz am. So nɔto jɔs bikɔs sɛnsɔs nɔ de, but also because of many reasons, including the fact that dɛn nɔ ebul divayd di constituencies dɛn na Sierra Leone at that point. So di then prɛsidɛnt in 2002, dɛn kam disayd naw dis kɔmpliketɛd sistɛm we dɛn kɔl district block system. Bɔt wetin di prɛsidɛnt du, President Kabbah, ɔnda sɛkshɔn 43 ɔf di akt we i pas, i mek shɔ se i tɔk am se di praymari wan, sɛkshɔn 43A, the primary means of elections na Sierra Leone, na constituency elections, bikɔs na dat di pipul dɛn want. Na onli usay yu nɔ ebul fɔ gɛt constituencies, na de i kam pas dis district block system fɔ di 2002 ilɛkshɔns. So afta di 2002 ilɛkshɔns, di wa dɔn dɔn, wi dɔn kɔndɔkt sɛnsɔs, ɔlman dɔn go bak na dɛn tɔŋs, dɛn oms, dɛn vilejis, di kɔntri de bak to nɔmal. Wi no longer gɛt ɛni mɔ yus fɔ ɛni district block system. Bikɔs ivin wɛn Tejan Kabbah de pas district block system, i put am ɔnda B fɔ sho se na a secondary option, only under certain conditions. So na only ɔnda sɔm kɔndishɔn dɛn yu de yuz district block system. Naw, mi pipul dɛm, a dɔn tek ɔl dis tɛm de gi una dis istri, de outline ɔl di infɔmeshɔn ya fɔ una, so dat una kin ebul ɔndastand se nɔto di nɔmba wan mɛtɔd bay wich fɔ conduct ilɛkshɔns na Sierra Leone. Frɔm 1924 te to date, ivin afta Tejan Kabbah pas district block system fɔs, di primary mɛtɔd na constituency ilɛkshɔns. Na only usay yu nɔ ebul fɔ divayd constituencies, na de di prɛsidɛnt gɛt di pawa fɔ naw se da primary constitutional instructions of constituency elections, a de direct se di circumstances, di conditions, wi nɔ ebul fɔ gɛt constituency ilɛkshɔns. Naw, mi pipul dɛm, wetin na di implication of dis? I simpul. I min to se ɛvritin bɔt Sierra Leone ilɛkshɔns to palimɛnt na constituency. Na only ɔnda unique circumstances na im wi nɔ de yuz constituency. Bɔt throughout the ages, fɔ 100 years naw, wi primary means fɔ go na palimɛnt, fɔ sɛn pipul dɛn fɔ go na palimɛnt, na tru constituencies. It is because that is what our people want. Naw, bifo a rawnd ɔp audio 093, a nid fɔ tɔk bɔt siriɔs, siriɔs error we Umaru Fofana go du na BBC. A nɔ no way i du am. Bɔt bifo a kam tɔk pan am, a de kam ple da sɛkshɔn, di smɔl sɛkshɔn of wetin Umaru tɔk na BBC, we i vɛri, vɛri na misinformation ɛn na denjarɔs misinformation. Bɔt una lisin am fɔs, ɛn dɛn a de kam bak ɛn kɔntinyu fɔ finish dis brɔdkast. Vic, well, it all dates back to the war years in 1996, when the country was preparing to bring about democratic governance. The military junta then established an electoral commission, and the war was raging, certain areas of the country, in fact, many parts of the country were inaccessible. So as a result, they brought about the PR system, whereby they used the whole of Sierra Leone as a single constituency, in which case the parties had to bring up the list of their candidates to go to parliament, and the percentage nationwide would go to the party by way of the number of seats they would get in parliament. That was largely because some of those areas were inaccessible. By then, the country's constitution was suspended. So when eventually the democratic election happened and the new government came into force, the subsequent years, parliament allowed for that system as an alternative electoral system, which is why you have both the systems in the country's constitution. Now, as you said, it started in 1996, and that's many years ago. And there'll be so many young Sierra Leoneans who would not have been alive at that time when it was introduced. But overall, how have people reacted to this announcement? Well, exactly, because the country's population is mostly young. A lot of the people here now were not aware of this PR system when it first happened in 96, and then in 2008, when they had the district block system for the first time here. Yu si, mi pipul dɛm, Umaru Fofana tɛl di wɔl se in di yia 2008, da ilɛkshɔn we wi ol da yia de, na bay district block system. Mi, a nɔ ɔndastand way i fɔ du dis. Bikɔs 2008 ilɛkshɔns na lokal gɔvmɛnt ilɛkshɔns, lokal kawnsil fɔ go into Freetown City Council, Kenema District Council, Kailahun District Council, Bombali District Council, Koinadugu District Council, Western Area Rural District Council. This was the local government elections in 2008. And the local government elections of 2008 was completely, completely by elections by ward, not by district block system. A nɔ no way Umaru tɔk dis, bikɔs i dɔn gi di misinfɔmeshɔn naw se dat distrikt blɔk sistɛm can be used for local government elections. Ɛn no lɔ nɔ de na Salon we de tɔk se local government election can be conducted by district block system. Ɛn i nɔ ɛva bi na wi kɔntri wan de, lɛt alon in 2008, we ɔlsay bin stebul. Di 2008, na wan gren ilɛkshɔns wi gɛt in 2008, di lokal gɔvmɛnt ilɛkshɔns. Ɛn mi dɔn ɔlrɛdi tro a chalenj fɔ se no local government elections can be conducted by district block system, bikɔs no sɔch lɔ nɔ ɛgzist. So a nɔ no way Umaru du dis. Di sɛkɔn misinfɔmeshɔn we Umaru du, i se na di sojaman dɛn, na dɛn impoz PR sistɛm in 1996. It's not correct. The PR system was by the people of Sierra Leone at Bintumani Conference in August 1995, not 1996. It was in August 1995. It was a consultative conference at Bintumani under the leadership of Captain Valentine Strasser, we James Jonah tɛl am se, call all the people of Sierra Leone from different segments, ɔmɔlanke pusha, makit uman, university professor, paramount chiefs, women's group, from all over this country, including from the diaspora. Na wi kam chuz PR sistɛm. It was not the soldiers. And we only choose PR system for the 1996 elections. So wetin Umaru dɔn go tɔk na BBC, na gros misinfɔmeshɔn. A nɔ no way i du am. A nɔ no if i nɔ risach prɔpali. But this particular broadcast to the BBC, if I was the journalist who did it, a go du a correction and an apology over the BBC bikɔs i dɔn misinfɔm pipul. And the saddest part, yu de yɛri we di BBC pɔsin de tɛl am se most of the people in Sierra Leone are young. They are young. They don't know these things. Yu we no naw, luk di kayn ɔf misinfɔmeshɔn. Just look at the kind of misinformation. Di ɔda vɛri siriɔs misinfɔmeshɔn pan wetin Umaru tɔk, Umaru se di paliamɛnt lɛf da sem PR sistɛm ɔf NPRC, dɛn lɛf am insay wi lɔz ɔp tu naw. It is not true. It was removed by the parliament. And in fact, we the people at Bintumani, wi mek am klia se dis na a temporary solution only for the 1996 elections. So fɔ Umaru fɔ go anawns na BBC se da PR sistɛm ɔf wan kɔnstityuɛnsi, na in stil de insay wi lɔz, it is not true. It is so incorrect. Da PR sistɛm ɔf Captain Valentine Strasser, wi bin dɔn rimuv am lɔng, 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 lɔng tɛm kɔmɔt na wi sistɛm. Wetin Tejan Kabbah kam du in 2002, na a difrɛn sistɛm we i kɔl distrikt blɔk sistɛm. Ɛn dan de na in de insay wi kɔnstityushɔn, we di paliamɛnt jɔs dɔn go ɛnfɔs insay dis 2022 Public Elections Act. It is wrong fɔ Umaru fɔ brɔdkas se da 1996 PR sistɛm ɔf wan kɔnstityuɛnsi na in stil de na wi lɔz. I nɔ de de egen. Wi dɔn pul am lɔng, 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 lɔng tɛm. Ɛn wi bin tɔk am frɔm Bintumani kɔnfrɛns se wi onli de yuz am fɔ 1996 ilɛkshɔns. These are critical misinformation. Wan, fɔ misinfɔm pipul dɛm se wi stil gɛt lɔ insay Sierra Leone we di wan ol kɔntri na wan kɔnstityuɛnsi. It is very, very wrong. It's a dangerous misinformation. Tu, fɔ misinfɔm pipul dɛm se wi dɔn yuz distrikt blɔk sistɛm, PR sistɛm, in 2008 lokal gɔvmɛnt ilɛkshɔns. It is very dangerous. It is very wrong. And if mi na Umaru Fofana, as a professional journalist, if mi na in, I will go back to the BBC and correct da misinfɔmeshɔn de, because we have too many young people who would have been misled by da kayn infɔmeshɔn. Se wi gɛt lɔ na dis kɔntri se di wan ol kɔntri na wan kɔnstitwɛnsi. Wi nɔ gɛt sɔch lɔ. Sɔch lɔ nɔ de egen na dis kɔntri. Ɛn wi nɔ ɛva yuz PR sistɛm fɔ lokal gɔvmɛnt ilɛkshɔn. Wi kanɔt yuz it bikɔs no sɔch lɔ nɔ de. So 2008 ilɛkshɔns, wi nɔ ɛva yuz PR sistɛm. It is very wrong. It's a dangerous misinformation. Nɔto fululu, fulumunku, we fil se ɔlman ful na Salone, Mista Konneh. In yon kɔmɛnt dɛm na di BBC, dɛn bɔku, ɛn a gɛt wan spɛshal ɔdio we a gɛt fɔ du fɔ in yon. In yon kɔmɛdi a gɛt fɔ du fɔ am. Bɔt a jɔs wan aylayt wan ɔ tu pɔynts dɛm kwikli we i gɛt rɔng. Di fɔs tin we i tɔk, we a wan tɛl am totali se, a wan tɛl ɛvribɔdi se i nɔ kɔrɛkt. I se 2018 boundary delimitation ɛkspaya in February dis ia. Kɔmplitli rɔng. Kɔmplitli rɔng. A wan fɔ tɛl una ɔl se una rest assured se wi kɔrɛntli gɛt boundary delimitation in ples. Ɛn as a tɛl una, nɔto bay fɔs. Section 38(4), i klia. Nɔto bay fɔs fɔ kam bigin shep shep kɔnstitwɛnsi dɛm bak egen. Di ɔda misinfɔmeshɔn we i gi, i de kam tɔk se if wi bin du PR sistɛm in 2018, all political parties would have been represented in parliament across the country in every region. Dis fulumunku ya we wi gɛt as Chief Electoral Commissioner, in kin tɔk ɔl ful ful tɔk. Una jɔs dismis da wan de. Kɔmplitli nɔto tru. In fakt, if wi bin gɛt di PR sistɛm in 2018, we na di distrikt blɔk sistɛm, no pɔlitikal pati ɔda dan di wan dɛm we de palimɛnt rayt naw, bin fɔ go palimɛnt. No ɔda pati, apat frɔm di fo we de palimɛnt naw, NGC, C4C, SLPP ɛn APC. No ɔda pɔlitikal pati. Na misinfɔmeshɔn, na in Mista Konneh, Chiaman Fulumunku. I ɔlso tɔk se di kɔndishɔns fɔ boundary delimitation, i se it has to align with population as a result of midterm census. Dis egen, a dɔn tɛl una pan da mi las ɔdio se nɔto tru. So dis na jɔs di kwik kwik pɔynts ɔf Chiaman Konneh in untruthful stetmɛnt na BBC. Bɔt Chiaman Konneh, a gɛt fɔ du a ful ɔdio fɔ am. A min, fɔ analayz in BBC brɔdkas. Fuli, a gɛt fɔ du am fɔ am. Bɔt fɔ tide, a tink se a go rawnd ɔp ɔdio 093 by once again stating clearly that this country, from 1924, we wi bigin kɔndɔkt ilɛkshɔns, up to today, our primary preference has always been constituency elections. However, under certain conditions, di prɛsidɛnt gɛt di rayt fɔ dayrɛkt fɔ wi fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔns by district block PR system. But the method by which Chairman Konneh dɔn tray fɔ ɛksplen se na da mɛtɔd dɛn wan yuz, na ful ful mɛtɔd we nɔ gɛt fɔ tek. Mi nɔ si natin yet frɔm di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt. Bikɔs di prɛsidɛnt, a tink i gɛt smat, i ɔf insɛf smat inɔf fɔ no se satin tins dɛn de we i go de impliket insɛf in di fiuchɔ. Bɔt da wan de a go tɔch ɔn am in my next audio, we na ɔdio 094. Bɔt fɔ tide, a go kam rawnd ɔp ɔdio 093, as a kin ɔlwez du, wit di tyun ɔf di nashɔnal antɛm. Ɛn di rizin way mek a kin ple di tyun ɔf di nashɔnal antɛm, na bikɔs a kin want we di tyun de ple, mek wi de riflɛkt ɔn di wɔds dɛm we wi kin de sing, we wi de sing about the land that we love, our Sierra Leone. Me Gɔd blɛs wi ɔl. Emɛn.